Poltak ma bulan tula tung torang, alai umpoltakan ma si Poltak Raja Minyak dari Medan. Sititi sigompa golang-golang pangarahutna, tong kosong nyaring bunyinya, dompet kosong tak ada isinya. Sahat-sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean. Ba horas hita mangolu, ba sai sahat ma tu panggabean. Alai molo palelengku hamu mangolu, sian dia lehononku hepeng laho mangalehon hamu mangan. Anak ayam makan paku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi portibi. Horas di hita saluhutna, mejuah-juah man kita kerina. Jolma so jolma, begu so begu. Horas tondi madingin, pir tondi matogu. Ama-ama alai muncungna sai hira ina-ina. Horas di hita saluhutna, mejuah-juah man kita kerina. Burung perkutut burung malam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sititi sigompa golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na tarpatupa, toe ma, allangi hamu ma. Ba molo adong sisana, bungkus hamu. Jalan-jalan ke Huta Ginjang, bawa uang satu keranjang. Unang coba-coba hamu marutang, apalagi tu marga Simatupang. Jadi bangga sekali Opung berjumpa dengan kalian semuanya, walaupun kalian tidak bangga berjumpa dengan Opung, ya, seperti biasa. Opung Parbellak, janda punya selera. Marga Sinaga tu boru Turnip, songon on ma buah naga molo nunga gabe jus. Ujung ni urat, ujung ni bulung-bulung, nengneng do boru Hutabarat, alai unengnengan do boru Hutagalung. Sai sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Haruting holan na mangolu, ia sibahut nga marmatean. Marga Pakpahan tu boru Hutajulu. Tabo do memang lontong Medan, alai tabo do lontong ni parjabu. Maksudna lontong na binaen ni parjabu. Udang ikan hiu makan tomat, I love you. Ikan hiu makan tomat, saranghaeyo.